Андрей Анохинниҥ адыла адалган Эл музейде фотојурукчы Владимир Горбатовскийдиҥ «Катунь заповедная» деп кӧрӱ-выставказы тургузылган. Бистиҥ корреспондент Азель Байринова јайалталу фотојурукчыныҥ иштериле база танышты. Јылдыҥ башка-башка ӧйлӧринде ар-бӱткенниҥ јаражын кӧргӱскен 30-таҥ ажыра фотојуруктар. Карга бӱркеткен сындар, алтын кӱс ле јажыл торко јай кӧсти сӱӱндирет. Олордыҥ авторы — кӧп тоолу билим иштердиҥ ле 60-наҥ ажыра бичиктер ле альбомдор чыгарган биология билимдердиҥ кандидады Владимир Горбатовский. Телекейлик энчи деп айдылган Алтайдыҥ ар-бӱткендик байлыктарын сезип, кайкап, кӧргӧн саҥ башка јарашла јайалталу фотојурукчыныҥ албаты-јонло ӱлежер кӱӱни кӧрӱде иштердеҥ иле билдирет. Фотокӧрӱ дезе Катунский заповедникке учурлалган, заповедниктиҥ эҥ ле ыраак, эҥ ле улус једип болбос јерлерине ол кижи барып дезе, канча јылдыҥ туркунына канча фотоэкспедиция ӧткӱрип иштеген. Оноҥ дезе бу проектти дезе бис баштапкы ла катап Москвада, Дарвиновский музейде бир јылга кире кӧргӱстис, эмди дезе бистиҥ республикада албатызына кӧргӱзип јадыс. Ар-бӱткенниҥ Кадындагы биосфералык заповедниги 1991 јылда тӧзӧлгӧн. Аҥылу корудагы јердиҥ кеми 151 664 гектар. Ӧзӱмдердиҥ ле аҥ-куштардыҥ телекейиниҥ генетикалык фондын, башка бӱдӱмдерин ле экологиялык системалардыҥ јаҥжыккан ла ас туштап турган бӱдӱмдерин корулаары ла шиҥжӱлеери заповедниктиҥ тӧзӧлгӧниниҥ тӧс амадузы болот. Кӧрӧӧчилер кажы ла ишти лаптап ајыктайт. Фототузактардыҥ болужыла согулган тындулардыҥ сӱрлери кӧрӱде база тургузылган. Је сӱреен јараш выставка эмтир. Бистиҥ мындый Алтайда мындый јараш кӧп кӧлдӧри барын, аҥ-куштарын кӧрӱп, коркышту оморкоп, сӱӱнип јадым. Бис мында Алтайда јадала, мындый јараш јерлерде бойыс та болбогоныс. Јылдыҥ ла сайын мындый выставкаларды кӧп ӧткӱрилзе, јакшы болор эди. Алтайдыҥ јараш јерлерин, агын сууларын, ол кӧлдӧрин де бис бойыс кӧрбӧй јадыс. Оны хотя бы тен јуруктардаҥ да болзо кӧрӱп алып турар эдис. ЮНЕСКО-ныҥ ар-бӱткенниҥ бастыра телекейлик энчизине кирген ле башка-башка бӱдӱмдериле байлык заповедникке учурлалган кӧрӱ ӱлӱрген айдыҥ 20-чи кӱнине јетире улалар. Азель Байринова, Денис Тадыкин, «Солундар». Ээчиде куучын айылчыла улалар. Эл музейдиҥ баш билим ишчизи Вера Кыдыевала Айханат Бурмалов тушташты.